Wa aima sawi za'ra wa'wa, wa'aibâ uwẽ, rowẽ na aihâimana za'ra wa'aba mono, wasi'rewa, wa wi da'wa, duré wa sô wa norĩ, waniwimhã Poreza'õno, rowẽ na aihâimana za'ra wa'aba mono, aldeia Estrela ãma, ĩhudu norĩ, ĩta norĩ, samu norĩ, rowẽ na aihâimana za'ra wa'aba, duré aldeia Campinas, Aldeona, aldeia Santa Clara, duré aldeia São Pedro, aldeia Palmeira, aldeia Parabubure, uburé rowẽ na aihâimana za'ra wa'aba mono. Ãne wa aima sawi za'ra wa'wa, Watu Prata sihâibazé mono na. Ãhã Páscoa, né, Watu Prata sihâiba na, apâ sihâiba na, adoro te ya, dâ'â nherẽ apâ sihâiba na, tane da ke tu zé na te dama re hâimana. Ãne wa aima sawi za'ra wa'wa. Duré te ma tô ma waihu'u wa da, romhâimanazé na, rosa'rata ĩsé ĩma ĩsébré, rosa'rata sawi ĩma ĩsébré. Ãhã wa, ãne wa, wa tô aima waihu'u wa. Niha wa bâdâ, bâdâ hã duré, bâdâ hã tô na te re hâimana. Niwa te za podo, te za sisi te wa. Nam sisi te wa pari te za dârâ. Niwa te za siwapté, wapté ré te za dârâ. Niwa ĩprédu te za dârâ. Wa huha tu mono, te dahâiba zô, te si oro tô na marĩ hã ri wa irebe. Ãne wa rosa'rata sawi te, da tô na marĩ hã, te resi ĩhi wẽ na, resi ĩhi za'ra mono, te za duré marĩ hã sõri wa irebe wa. Tane, wa'ãma ĩ'usu norĩ hã, duré tô norĩ Etẽpa, wa'ãma ĩ'usu, wa tô, wa tô nasi aiwa irtini, wa wa irtini, imana te za bâdâ hã wazô wato, wa'ãma ĩmorĩ da, wa'ãma ĩmorĩ tu da, wa'ãma tu da. Ãne wa, rosa'rata sawi wa, wa aima sawi za'ra wa'wa, rowẽ na aihâimana za'ra wa'aba, rowẽ na te sima rowẽ wa'aba mono, rowẽ na te sima rowẽ za'ra wa'aba mono, ãne wa tô aima waihu'u wa. Duré sima rowẽ za'ra wa'aba mono, sô ma tô na, dazama, dahâiba zô marĩ hã, ré wa ré ka mono tô sina, hã wa aiwi na, hã wa aiwi pese za'ra wa'wa, wa'aibâ uwẽ na, wa wi da'wa norĩ na, wa sô wa norĩ, waniwimhã Poreza'õno, wa wi da'wa, niha, wasi'rewa Öwawẽ, hã wa aima sawi za'ra wa'wa. Ãne, rowẽ na aihâimana za'ra wa'aba, yu tu wa aima wi za'ra wa'wa, duré ĩ'usu norĩ, ĩ'usu norĩ Etẽpa, ma sawi pa, niha wa aima sawi za'ra wa'wa, rowẽ na aihâimana za'ra wa'aba. Jesus nhisi na, wa le tu wa nhisi na. Ãne tô.